Hombres necios que acusáis. Sor Juana Inés de la Cruz, ya yuhki. Jëdyëjk kukipy, ku xnëwampat ja të'ëxtyëjk, jëts ka't tiy'äjtën xmëdët. Këde kë'mëp xaktundëkeya, jëts nayë'm xakjëndëkeya. Jayen nayëjp meets kë'm x'ëxta'aty ku ja të'ëxtyëjk mkatsokëdët. Jadits ku tii kujk xtsokt, jëts ak'ety akunak jmän maty. Naxy pëde'en të'ëxtyëjk xtsokt, jëts jatëkojk m'ana'ant, ku kë'm nyaj'awanët, ku kë'm nyaj'a'exët. De'en pyëtsimy, xtamëkexy kë'm nay'andinyëdë. Jayen x'uk'akma'at, jëts jatëkojk kë'm xtsë'ëkët. Tii yo mkapatëp, de'en de'en x'ëxta'aty. Mtak'ajtëme'en x'ëxta'aty, jëts mëdumbë'n xmëdat. Këde ak'ety de'en xtunda. Këde akunak jmän maya. Këde kë'mëp de'en nabyat jo'igida. Këde kë'm nagi ayeyida.